Oke guys, ya, kami sambung kami punya kerja. Itu hari kami buat rumah dan ini dia punya keadaan. Oke, lubang di belakang saya ini, ini adalah untuk kipas di dapur. Kalau kita buat dapur di sini, kemudian ada masak-masak, ini lubang ini kita pasang dengan kipas yang buang angin supaya pigi keluar. Jadi kita pasang di sini nanti supaya di dalam ini tidak panas lah. Beberapa bahagian belum kana susun dengan bata. Kami susun dulu bagian luar ini, baru di dalam ini. Ya, mantap guys. Macam mana kita pasang dia punya pintu guys? Ya, begini dia punya cara. Kita pasang dulu ini kayu ini, bikin tongkat supaya papan di atas ini ada tempat simpan dia lah. Kemudian di sebelah ini, di sini kita timbang dengan timbang air supaya rata. Oke. Dan di tengah-tengah ini kita pakai tongkat lah supaya bagian di sini ni dia tidak turun pigi bawah. Oke. Nanti di atas kita simpan bata pertama, di atas nanti ini kita simpan dua batang besi supaya dia tidak mudah pecah lah. Kalau tidak ada besi pun boleh saja, sebab ini dalam 3 kaki saja. Kalau lebih dari 4 kaki, dari sini sampai di sana, kalau lebih 4 kaki, kita perlu pasang dengan beam yang betul-betul. Cara-cara kita pasang dia punya pintu ini, dari tapak di sana sampai di atas ini, kita simpan 7 kaki. Dari bawah sana sampai sini 7 kaki. Kemudian kita kasih poin lah, dari 7 kaki, 2 inci naik sikit. Kemudian baru kita pasang dia punya tongkat untuk susun bata, macam yang tu nah guys. Oke, seperti ini guys. Dari bawah sampai di atas ini 7 kaki. Kemudian kita kasih poin 2-3 inci lah, supaya kalau kita sudah simen dia punya lantai ini, itu frame pintu kita ngam di sana. Oke, ini mau buat rumah ini guys, macam-macam cara dia. Jadi perlu ada scaffolding. Kalau tiada itu besi untuk kita naik, kita boleh pakai baruti seperti ini untuk susun bata. Oke, ini tempat kita jalan ini jangan dulu buka kalau belum paitung. Kita kasih paitung dia supaya senang, sebab sudah ada ini kita tempat naik. Dia punya lantai kita kasih duluan simen ataupun belakang, mana-mana kita buat pilihan. Ini papan ini kita sudah isi dengan pasir, simen dengan batu. Dia punya siring pun sudah isi. Kita isi dengan batu guys, dengan simen. Jadi itu besi di dalam, barulah kuat. Kalau pasir saja tidak bagus. Oke. Ini kita nampak, ini besi macam timbul-timbul, tiada masalah ini. Sebab kalau kita sudah paitung ini, ini semua kena bungkus. Oke. Kalau kita nanti kasih bentuk dia empat segi ini tiang, boleh saja kalau mau. Tapi kita mau dia lebih cantik, rapi, jadi kita kasih biar ja supaya tidak timbul. Ini dia punya tiang kayu, nah, kita kasih lekat. Itu kayu kita lantak dengan paku dan kita kasih susun. Jarak tiang dengan tiang ini yang kita simpan besi lebih kurang 10 kaki ke 14 kaki. Oke, boleh saja. Tapi kalau 20-20 dia punya jarak, di tengah-tengah ini kita simpan dia punya tiang. Bagus kita simpan satu tiang di tengah-tengah. Kalau jarak dari sana dengan di sana sudah 20 kaki, di tengah-tengah kita simpan satu tiang. Oke. Kalau 10 hingga 12 saja, di tengah-tengah tidak perlulah, supaya lebih jimat. Oke. Kita lihat lagi guys, bagian dia punya luaran. Oke. Ini rumah ini bersaiz 20-20. Kita akan lihat dari jarak jauh. Oke. Disebabkan kami buat beam di bawah ini, kemudian di dalam kita timbus dengan tanah, kelihatannya seperti tinggi lah. Tapi kelebihan dia, kita boleh jimat dia punya karaja lah, lebih cepat. Ini pintu ini guys, jangan risau, seperti belum ada frame pintu. Biasanya kami buat dulu begini, baru frame pintu itu belakang, ataupun frame pintu baru kita pasang ini. Kalau belum beli, kita buat dulu. Oke, nanti frame pintu kita kasih masuk saja bagian tengah ini sampai di atas, kasih ngam-ngam di sana, kasih center dia. Kemudian dia punya siring begini, kemudian di sini kita kasih sisip, kita kasih simpan setengah bata. Oke. Dia punya beam di bawah ini, di dalam tanah ini. Kita sudah pasang dia punya beam. Ini dia punya akar dan masuk di dalam. Dia punya beam bagian bawah ini ada di dalam tanah. Oke. Nanti bagian atas ini, bagian tutup tiang, kita pasang lagi dia punya besi supaya tidak mudah pecah. Pintu, mau buat dia punya tongkat untuk mau buat pintu. Pertama kita lekat ini, kemudian kedua, kemudian papan begini kita pasang, kemudian di tengah baru kita tongkat dia. Mau buat pintu, kita simpan itu simen, kemudian kita letak itu bata. Kita sudah simpan satu baris bata. Sekarang kita mau simpan dia punya besi. Jadi saya simpan dua batang besi. Tidak payah pakai ring, letak begitu saja. Di atas ini kita susun bata lagi. Oke. Mudah guys, cara-cara pasang besi untuk pintu rumah kita supaya tidak mudah pecah dan retak. Kita ikut ini benang. Oke. Begini cara-cara dia. Biasa kalau kita pasang frame pintu sedia, kadang-kadang kalau kita lambat kasih siap ataupun kurang budget, rusak kita punya frame kayu kalau kena hujan. Jadi kalau belum beli frame pintu kayu ataupun besi, kita boleh buat begini. Nanti kita kasih masuk saja. Yang penting sudah kena buat begini.